Z prôwdą dzysdnia dalek nie zańdzesz. Doznôł sã te téż nasz pòczcëwi Gniota. Ju òd knôpa gniótł kòżdémù swòjã prôwdã i jã cëskôł prosto w slépia. Jaczégòs dnia jachôł so do Kartuz szëkac jarbòtë. Nie béł òn wëmëslnym, bò chcôł ùtcëwie robic cole i dzele. Przëszedł tej do skribelnicë strãczeniô prôc i rzekł: „Witôjtaż!” „Dzãka na wzés, a cëż wë môce na sëmienim?” „Kò szukajã ù waju jarbòtë.” Tej jeden ze skriblëszków wëjął ze szëflôdë zagadéwnik i zagadwił: „Miono i mieniwò?” „Maksymili Gniota.” „Skądë?” „Z Wãsór.” „Czej ùrodzony?” „Na 23 jigrzana 1927 rokù.” „Dze?” „We wërach.” „A dze te Wërë leżą?” „Wërë nigdze nie leżą, le leżi sã we wërach.” „Ale jô mëszlã, dze to je?” „Mëslë dzys nie płacą, le dëtczi.” „Jo, to je prôwda, ale jô tu mùszã naskriblëc, w jaczi wsë wë sã ùrodzëlë.” „Kò we Wãsórach.” „A jakô nôleżnosc krajewô?” „Kò pòlskô.” „A terô wësztôłcenié, jaczé szkòłë wë môce dërch?” „Kò szkòłã pòdstawetną we Wãsórach.” „A kùli klas?” „Sztërë.” „Le dëcht sztërë, to je mało. To je zdjôchłi dosc. A na jinszich szkòłach wë nie bëlë?” „Jo, niłońsczégò rokù béł jem na ti wësoczi szkòle we Wrzeszczu. Më tam daczi reperowelë.” „To sã nie rechùje do wësztôłceniégò. A jaczi je wasz wark?” „Kò mój wark? Warków Julis z Klëkòwi Hëtë je dëcht dobrim kùmplã. Jesmë so znajemnym òd ùrodzeniégò. Na niegò bë nick złégò nie dopùscył.” „Nie jidze mie ò waszégò kùmpla, le dze i co wë òstatny czas robilë?” „Nigdze i nick, a przede wszëtczim nick złégò.” „Ale przed tim?” „Niłońsczégò rokù robił jem w zdrzétni we Gduńskù z dakarzama, a łońsczégò rokù w pòrce przë òbladënkù òkrãtów.” „A czemù wë tam dali nie robilë?” „Bò mie wërzucëlë.” „A za co?” „Za nico, a prôwdã rzekłszë za to, że jem jima wiedno prôwdã wëcynôł w slépia.” „Jo, jo, mój Gniota, dzysdnia nie wôrt cëskac prôwdã w òczë, lepi pół cegłą smërgnąc w łeb.” „A czej móm przińc do robòtë?” „Kò wedle rzeklëznë: pòżdżë le, krowa, jak ùrosce trôwa.” Chcemë le so zażëc.